Lo Gnalèi, la vouése di patoué, la lenva de la Fèira. Noutre bon vioù l'ayàn rèizón, se a Sent-Or fé bon ten, la bitche chor lo paillassón, 40 dzor de gramo ten. Noutre bon vioù l'ayàn rèizón, se a Sent-Or fé bon ten, la bitche chor lo paillassón, 40 dzor de gramo ten. Fami. Le chor. Noutre bon vioù l'ayàn rèizón, se a Sent-Or fé bon ten. Was sagst du? Ich verstehe nicht. Dèqué l'a de? Mé te comprègno po, torna diye, torna répété. Noutre bon vioù l'ayàn rèizón, se a Sent-Or fé bon ten. What are you saying? I don't understand. Ouè, mi queunta lenva prèdze-teu? Te comprègno po. Te lo diyo eunco cou. Noutre bon vioù l'ayàn rèizón, se a Sent-Or fé bon ten. Mais qu'est-ce que tu dis ? Ah! Je ne comprends pas. Pa eun cou fransé. Oh, que soladzemèn, si cou comprègno. Est-ce que tu peux me la répéter en français ? Oh, bien sûr. Noutre bon vioù, nos ancêtres, l'ayàn rèizón, ils avaient raison. Se a Sent-Or fé bon ten, si à la Saint-Ours il fait beau temps, la bitche chor lo paillassón, la bête sort sa paillasse, 40 dzor de gramo ten, 40 jours de mauvais temps. La bitche. What's that? Was ist das? Qu'est-ce que c'est, la bitche ? Ma la bitche, t'i té, l'animale, la bestia, la bête. Io sono l'orso! Ma l'a, queunta berta rossa de bitche, te prèdze fenque italièn. Mé si Jean-Martin di Patrachy é prèdzo patoué. Patoué. Co io prèdzo patoué. Pa franco mé té, ma bon. Oh, ben que savèn, de totte ste lenve. Te torno diye totta la conta, adón, que te me comprèn. Oi, mersì. Noutre bon vioù l'ayàn rèizón. Se a Sent-Or fé bon ten, la bitche chor lo paillassón, 40 dzor de gramo ten. 40 dzor de gramo ten. 40 djor! 40 djor, poui incora dormì 40 djor! Oh, bona nit! Ouè, ma dè-lo, queun plandrón, é no sé avitò si bletério. Noutre bon vioù l'ayàn rèizón, se a Sent-Or fé bon ten, la bitche chor lo paillassón, 40 dzor de gramo ten.